Pilat. Kim kabaatlı? Pilatın önündä nicä kabaatlı durêr İisus Hristos. Hepsi ondan atıldı. Hepsi karşı kalktı. Hepsi kinnän dolu. Hiçbiri istämeer görmää Hristozu. Uzman Pilat kalktı, hepsinin önündä ellerini yıkadı. O istedi sölemää, ani onun üree dä ölä pak, nicä elleri. Paksa Hristozu ölümä verdi. O Sinedrion, kimin paralarını aldınız, Yudaya verdiniz, ani o da sizä Hristozu satsın. Biläsiniz, Allahın önündä cuvaptan kaçamayacınız. İzmetçilär birazı başladı baarmaa: "O Pilat, sän kabaatlıysın. Sän vardı nicä Hristozu kolveräsin. Ama sän kurçu omuzunda Golgofaya yolladın." Ama kim Pilata Hristozu verdi, sattı, diil mi siz? Siz dä cuvaptan kaçamayacınız. İnsannar, onnar da diil kabaatlı. Onnar seslediydilär popazları, duhovnıy kulluncuları. Annaşıler, askerlär, onnar da diil kabaatlı. Pilat Hristozu ölümä verdi. Ama Pilat mı sizä dedi: "Hristozu düüyäsiniz, kan içindä brakasınız"? Biläsiniz, siz dä cuvaptan kaçamayacınız. Pilat sorêr, naşı yapsın İisuslan, ani deniler Hristos. Hepsi bir seslän baardı: "Ger onu, ger onu! O dostoyn ölümä!" "A naşı kabaat yaptı o?" sordu Pilat. Zavallar kimsey sölämedi, naşı kabaat yaptı İisus Hristos. Zerä ondan önündä o pek çok iilik yaptı, hastaları alıştırdı, sakatları ayaa kaldırdı. Pilat sorêr, ama bunu kimsey sölämeer. Taa pek baarêrlar. Onnarın sesleri işidiler İerusalim duvarları aşırı: "Ger onu, ger onu! O dostoyn ölümä! Onun kanı olsun bizim hem bizim uşakların üstünä!" Bütün Sinedrion kanlı ellärlän Hristozu ölümä verdi. Pilat ne kadar soruş koydu Hristozun önünä, ama o sade sustu. Buna hepsi şaştı. Susmaklan bizim günahlarımızı kendi üstünä aldı. Golgofada kurçuda bizim erimizdä gerildi. Öldü, dirildi, bizä kurtulmak getirdi. Bu dünnedä yoktu ölä kuvet, ani Hristozu yollasın Golgofaya, eer gitmeydi kendi. Golgofada belli oldu, kim kabaatlı. Orada göründü Pilatın korkaklıı, popazların çekämemekleri, askerlerin jalatlıı, Allahın da diveç sevgilii. Ani diveç sevgilin Allah dübüdüz dünneyi sevdi, seni, beni. Biricik sevgili Oolunu bu erä yolladı. Ölsün, dirilsin, bizä kurtulma getirsin. Bizi o gelän zeettän kurtarsın, Bobaylan barıştırsın, aramızda aracılık etsin. Allahın lafında var yazılı: Allahın hem dä adamın arasında aracılık eder sade bir İisus Hristos. İisus Hristos dedi: "Kimsey geçmeyecek Bobaya, geçmeyecek bendän." O, paalıcan, eer sän taa geçmediysän Allaha, gel Hristoza, O seni barıştıracek Allahlan. Sän olacan pek kısmetli taa bu erdä hem dä mutlu diveç göklerdä.